Yesuí ang lv̀mboqrì svng kv́ng ngv̄ngshì nø dvjaqò taq sórí Yesu v̄l we nø, mvshám mvhoq dvshà we èínøngrì namaqí nø ìshut ìgan lúnlv́m yá mì, pàwàlv́m wani Gvray Gvsvng móngdàn nø namaqó èínønge. Yadvgvp svrí èshìnøngrì namaqí nø ìshut ìgan lúnlv́m yá mì, pàwàlv́m wani namaqí vgá èlún dvtnønge. Yadvgvp rvyù rvyúngnøngrì namaqí nø ìshut ìgan lúnlv́m yá mì, pàwàlv́m wani namaq dègv́rúshì longnønge. Vsvng angcè pè ngà rvtnø vsvngí namaq svng shèngōvtnøng nø namaq svng rvwingatnøng nø dècøqatnøng nø namaq bø̀ng svng mvgv́m màshvla pv̀n dø ègwvtnøng kvt namaqí nø ìshut ìgan lúnlv́m yá mì. Wenøí nø dvbùnøng dvbùnøng nø èchungshìnøng, pàwàlv́m wani ku muqlàng tvlvpmø namaq dvshà cìbe nø ringe wa nø Yesuí sønò mungkà Luka lèga 6 dut 20 cì kèní 26 cì yv̀ng tvnì rø dø we tvrà v̄le. Ya mungkà kaq ya ìshut ìgan lónò tvrà rì mungkà rì shvngbe kaq Yesuí vzv̀ng angó lv̀mboq 12 gǿ svng tanò shvngøtò lòng íe. Wamekaq shalúnshì pàwàlv́m wani nø lv̀mboqrì shvngbe nø Yesuó rvtnø dvbùshv̀ngkà rvtnø Gvray móngdàn rvtnø døngman we tvrà rvtnø Yesuó bø̀ng rvtnø angmaq nø mvshám mvhoq dvshà we vhǿmlv́m tvrà v̄le. Svríshì we tvrà gø angmaq nø vhǿmlv́m tvrà v̄le. Mvdøng mvman we màshvla we tvrà rvtnø dvgárìó mvdøng mvman we tvrà rvt gø dvgárì Yesuó dvrá kaq mvcv́n døng rvt gø Yesuó dvrá yv́ng angmaq cv́n døng rvt gø angmaq nø rvyù rvyúng vhǿm we tvrà rì gø lv̀mboqrì vhǿmlv́m tvrà v̄le. Gvrayó angcè pè Yesu rvtnø angmaq nø dvgárìí shèngōò tvrà rì dvgárìí dvcø̄ò tvrà rì dvgárìí angmaq kaq shvtò dvshá mvré wáò tvrà rì shvngbe gø lv̀mboqrì nø vhǿmlv́m íe. Wamekaq vzv̀ng lv̀mboqrì kaq wedø shvngøtò nønggø̀n zíò tvrà íe. Inìgø wedø angó mungkà rvtnø Gvray móngdàn rvtnø døngman tvrà rvtnø Yesuó bø̀ng rvtnø wedø vhǿmò tvrà rì shvngbe nø màpø̄ we tvrà mìí téwa ríng vtv̄ng we ìshut ìgan lónò tvrà rì mv̀ng íe. Wamekaq Yesuí wedø sønò tvrà íe, pàwàlv́m wani nø Yesuí nø angó lv̀mboqrì shvngbe angó mungkà tarì angkà kv́mshìrì shvngbe gø yadø ìshut ìgan lónò tvrà taqkèní cúnshìlv́m gø Yesuí shúngshì we tvrà íe. Wamekaq dvdv̀m lúnshì pàwàlv́m wani nø Yesu ang vdè nø ya ìshut ìgan lónò tvrà nvng cúnshì nø angó lv̀mboqrì kaq gø vzv̀ng wedø dvtanò lòng svng íe. Wamekaq ya mungkà kaq nøngmaq dvdv̀m lúnshì íe shvngbe kàòa.